Shvngbe svng pà mvrà dèshv́ng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà ciq nø Màtiq dvbùshv̀ng mòngkà pungwà 5:20 kèní 26 vdùng taq kèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí, ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngman nøng kvt kèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng wae. Shv̀mná rí mvdaq we, carvmàng vsvngrì kaq nø vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. V̄l yà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mná rí gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng kaq yv́ng mvtv̀má mò nø, nà nø angdé èíe, washø̀n vsvng nø shaqré lìpùngmè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng kaq svng dvrøq nø angdár nà washø̀n gǿ nø sùpvng svmi móng kèní mvlutshì lóng. Wedø í rvtnø shvrúngrà yv́ng svng nàò shvrúng gømpaq nàí èlv́ngaq nò ke, nvnvm nvchvng tiq gǿ gǿí nà svng shvràlv́m la vl we èdǿmshì long nìnø, nàò shvrúng gømpaq lòng nø shvrúngrà shvnvng ø èlà ngò dá ngí, èdìvm nø nvnvm gǿ nvng shìni shèrv́mshìvm. Wedá ngí wa nàò shvrúng gømpaq lòng nø shèrú ngò. Nà nvng nàkoqkéshì we vsvng nvng shìni tvrà rā mø èdìshì dvgvp cancan ang nvng shèrv́mshì. Mø̀íni nà svng ègo pèí dvrá vjì wal taq tele bø nø, dvrá vjì pèí rā angcèl svng tvle bǿò nìnø, nà svng tūng taq èrung bøe. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, bècan tiq gø̀mcè gø màmvzāshì høq mèwaqnøng dv́ngte weyv́ng kèní mèlutshì lúnnøng wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvng maq, nøngmaqò ni vrv̀m zúnshaqì we lvpat yv́ng yalòng mòngkà ciq í nø, nøngmaqò nøt mvcø̀n dvshà mvhøtlv́m rì nvng vtoq vtip tvrà svng kadø wa zø̀m nø pvran lúnlv́m, vrá tiqkvt dvdvm vjáng lúnlv́m rvt nøngmaq kaq svng ègoìe. Shèdǿ mìe. Vrá nø shv̀mná rí we mvwàlv́m nvng vlún dv́ngte øpshì nø, shvrv́m shvráshì nø mòngzø̀l lòng svng lá lúnlv́m rvt nøngmaq kaq svng dèká mìe. Shvngøt dètúìe. Nøt dvt nø nònggùng kùngà vnǿn we mvwáshì we vzv̀ng bànchvtrì svng shvngshvng wacè shvrúng weí mòngzø̀l lòng svng dvdvm vjáng nø dvdvm lún ràe. Yalòng shvngøt dvtú we dvkv́m kà nø, nøngmaqò vtoq vtip mì dang taqø nv̀mlat tiq rvtø̀ zí lúnlv́m rvt nøngmaq svng ègoìe. Nøngmaqò pvlàcè nø tiqdá vsvngrì kaq nøngmaq vtoq vtip mì lòng nvng rvnaq dø vzø̀m vzap mì lòng svng cíngrà dvzv́re. Vrá nø dvshà mvhøt lòng, cipshì lòng nvng vroqa lòng svng tø̄nzá nøtní nøtyv̀ng gúngí tvnúngshì we taq, nøngmaqò chø̀m vsvngrì nvng vsvng mv́ng pung dvhø̀ taq gø nøngnøng vrá v́l lún we nøt mvcø̀n svng shøpshì lúne. Bànchvtshì wvtrì svng pvran we taq gø vshò nøtní shvmun shvjāngshì nø, nøngmaq tasv̀ng tale vtoq vtip mì we tvrà taq gø dvrøt dvhv́ng lòng mvdv̀m shóngnøt dvbà taqkèní vrv̄ngshì dvtan lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lúni, shvngbe svng oqà.